जोहार जम्मो संगी बगारिन, दव पैरी। तो एरा ओंगेर करदर, एन एदार करदन का लोहरदगा नू मेरले पद्दा नू एकासे कुहासा रई मला। एरा ओंगेर करदर एकदम एकतरा हूँ मा एथरा आहिर किरी, पैरी पैरी। और अक्कुन बेड़ा मना आहिर किरई 7:30, 7:30 नीम बआ ओंगदर। और एरा का 7:30। एन्दरा हूँ मा एथरा लगी, एकतरा हूँ मा एथरा आहिर किरी। और एरा अक्कु लूरकुड़िया ती रिपोर्ट नना आहिर कदन। एरा ओंगेर करदर नम्है साहेबगर, इतरा एकासे उरकर रअनर बाहरी, इतरा छोटू सर रअदस, इतरा राकेश सर रअदस। एरा एकासे अत्तकर दस एकदम पूरा पुना पुना एकदम अत्तक बाहरी उरकड़स। यस। वाव। हाँ। वाह। एक फाक, एक फाक, एक फाक धरा इदिन। ओन्टन धरा। हाँ, स्टार्ट ना। अब एक्सप्लेन ना राकेश सर से। पहले हाँ। और इदा मया हूँ इतरा बाहरी उरकी, एरा ओंगेर करदर। दव पैरी मया। दव पैरी भाई। दव पैरी से, हाँ। मया। दव पैरी भाई, दव पैरी। मुरुख पैया लग्गा लगी, जा, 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 जा। बाबा लगी। इतरा छोटू सर। जोहार होरमारिन, जय धरम, दव पैरी, एकासे रअदय। और अक्कु नीन एरा ओंगदय, अक्कु बुधु बीर लूरकुड़िया की बाहरी उल्ला रअदय, बाहरी दादम एरा ओंगदय। और पूरा इन्ना तो बग्गे एन्देर बअनर, सीत बअनर। हाँ, सीत बआ ओंगदय। सीत या तो कुहासा हूँ। कुहासा, कुहासा खतरा गी, एथरा मा एथरा गी, दूर तक, गेच्छा तक एरा ओंगदय। और इतरा नीन एरा ओंगदय, पूरा इसन गार्ड गर, टीचर गर, पूरा एकदम टोपी गुट्ठी अत्तार के पूरा डीरा। एकासे लग्गा गी सर? ए, दव लग्गा लगी। दव गे लग्गा गी मला? लग्गा लगी, लेकिन पैया हूँ बहुत ज्यादा लग्गा लगी। पैया हूँ, हाँ मला। हाँ, और तनी एकतरा हूँ तो मले एथरा लगी एन्दरा हूँ, एकतरा काना पड़ा लगी, पत्ते मा चलरा लगी। अच्छा, बाथरूम गुट्ठी नंजका के मला? बाथरूम गुट्ठी तेरे के एका डहरे मले एथरा ले, एकतरा को है। हाँ? तो एरा ओंगदय। पता चल रहा है कि बाथरूम में ओक्का कौन पेन है का जुरी। अरे। पता चल रहा कि दोसर तरह भी मला। अरे, तो नीन एरा ओंगदय, बहुत समस्या रई। बहुत समस्या रई मला। हाँ, सही। और अक्कु एन्ना बेड़ा ती लग्गा गी कि भर उल्ला एन्नेम दिम रओ। और बेड़ा कम से कम 8 मंजकी रई करके रई। तो गुचा साहेब, नम्है गार्डन गुट्ठी तरा कुद्ता चिआ तो नम्है ऑडियंस रे। बरा। तो बरा ओंगदय, एरा ओंगदय, ई मेन गेट मंजा केरा। मेन गेट, एन्नेम थोड़ा गेट खोल गेच्छा ते। एद्दन चिदन तनी, हाँ। गेच्छा ते एद्दन चिदन तनी गेच्छा ते। ई या, सिद्धे में मेन गेट मंजा केरा। एरा ओंगदय, चल मेन गेट मंजा केरा, बरा मास्टर। और एंगा गे लग्गी कि एंग्है ऑडियंस होरमा रअनर मेन गेट गे ईरका रअनर, तभी एद्दा चिदर नाम। आ इतरा नम्है ओन्टा भैयस रअदस, दव पैरी बास, बाबा? दव पैरी। और ती नीन इतरा एरा ओंगदय, पूरा इतरा गार्डन रई, कोहा कुना। आ छोटू सरस अक्कुन, इबड़ा गार्डन, इसन पूँप गुट्ठी रई, इदिया अक्कुन, ओन्टा ओन्टा की नामे तेंगोस अक्कुन। ए, बल्लोन सर, ओन्टा ओन्टा ही नामे। एरा ओंगदय पूरा, और इदा असन रास्ता गेट आ पक्खे, तो एथरा मा एथरा गी इतरा लूरकुड़िया गुट्ठी, अक्कु बरचकर तब एरा ओंगदय, खोखतरा। ओन्टा, अच्छा, एवंदा बग्गे की तेंगा, एवंदा बग्गे की तेंगा चा। और बरा इतरा, हाँ। इदन, पूँप गुट्ठी रई दा बग्गे पूरा, एरा ओंगदय। एरा ओंगदय, इतरा। और इतरा दा सर, इतरा पूँप गुट्ठी रई पूरा। पूँप गुट्ठी भी एदा चंगे दस, छोटू सरस, एरा ओंगदर, पूँप गुट्ठी एकदम अकय दव। और इगनी गौर नन के एरा ओंगदय। इसन सीत गुट्ठी खतरर की इसन उक्की रई, हाँ। एरा ओंगदय पूरा। ने रई, इतरा ओक्कना रई गा, एंग्है गा ढेरे ऑडियंस नीम बरचका दर होते इतरा का? हाँ। बरचका नर होते। और इतरा एरा ओंगेर कदर एकासे पूँप रई एकदम। अकय दव लग्गी इबड़न एरा इदा ओन्टा मास्टर सर रअदस पूरा। हाँ, दव पैरी साहेब, दव पैरी। हैं? एदार कदर निंगन। ए, धनिया है दादा, दव पैरी सर। दव पैरी, दव पैरी। एकासे इन्ना पैया गुट्ठी लग्गा गी? अरे, मुरुख पैया रई, इन्ना तो जरी मने एकदम एन्ने धुंध कुहासा लेखा लग्गा लगी, लेकिन एकदम जरी मने लग्गा लगी कि पूरा बदाली नंजकी रई और पूरा धुआं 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 लग्गा लगी। एकदम लग्गा लगी कि एकतरा आग लग्गी कि अमेरिका नू आग लग्गी किरी, इतरा तक धुआं बरा लगी का? हाँ। ई तो चेरो ती दिम क्यों सर? पुतबारी बेड़ा ती दिम। हाँ, पुतबारी बेड़ा ती दिम, एका बारी सात खरखर गया बाकिन तो गाड़ी ने बराल कम तैसा लग्गा लगी, जैसे कि एकदम अक्कुन गाड़ी का लग रहा कि कातर में आग लग के एकदम एन्ने एन्ने लग्गा लगी। पूरा। तबो साहेब गर रअनर से एकदम अपन नलख नू बिजी रअनर पूरा, हाँ। बिजी रअनर। एरा ओंगदर साहेबस एरा पैरी पैरी, एरा एकासे दव नलख नना लगियस, एरा ओंगदर एग्रीकल्चर एन्दरा एन्दरा इदा लगियस, इदा इतरा इदिचकर दस, एरा ओंगदर। यस। अलुवा भी इदिचकर दम एम, एरा ओंगदर। अलुवा। और इदा घासे भी इदिचकर दम सर। ओ माय गॉड। पूँप हके। ओ पूँप भी इदिचकर दम। रसड़ी भी इदिचकर दम। एम बहुत खेती बारी नन्दम एकदम। एन्ने एरा ओंगदर एम खेती बारी। और छोटू सरस अक्कुन कुद्तोस नमन। एरा ओंगदय इतरा, इतरा एन्दर बान सर, उड़हुल। इदा उड़हुल पूँप रई, एरा ओंगदय। एरा ओंगेर कदर एकदम अकय दव खुल पूँप की एकदम। और ये हुरमी ती इंटरेस्टिंग इदन बाप, इदा इदिन एरा। हाँ, एरा ओंगदय। और ई इंटरेस्टिंग रई, इसन ओन्टा प्लेस हूँ रई, ई काउंटर मंजा केरा निंगा। काउंटर, एम्है पेमेंट काउंटर। काउंटर। हाँ। जैसे कि आलर बरनर तो इसन काउंटिंग सबसे पहले मनो, काउंटिंग मला, एंट्री मनो। इनपुट आउटपुट दोनों। उसके बाद आलर बरोर इतरा उल्ला कोरनर दे इतरा, इतरा ओक्कनर। इतरा गार्डन रई, इदा ओक्कना वाला, इसन ओक्कर की भेंट घाट नन्नर खद्दर गने। और इसन एरा ओंगदय जे एका बेसे आलर अपने सेपरेट रअनर, कवर रअनर, अन्ने बेसे इहाँ इसन ओड़ा हूँ रई, ओड़ा गे हूँ कवर नना कोई करना, अभी कोई बेड़ा मला मंजका। हाँ, एरा ओड़ा भी, हाँ। ओड़ा भी करदम। एरा ओंगदर। एरा ओंगदर एम इसन ओड़ा हूँ उर्मी पोस्ट एरा करदम। एड़ा से लेकर, आलर से लेकर, ओन्टा बंदरा हूँ रई अत्रा। ओन्टा बंदरा हूँ रई। इदिन एन्देर ओड़ा केरो कमेंट नना की तेंके, एम्है ऑडियंस का। अब इबड़र गे हूँ पइयाँ लग्गी बा। अरे इबड़र गे पइयाँ लग्गा लगी। इदा और इदा ओन्टा रई रूपू रई रूपू। टर, टर। फिर ढपा चिदन। अक्कुन पइयाँ लगते रई। अक्कु पइयाँ लगते लग्गी। ढपा चिदम। अक्कुन पइयाँ लगते रई। आ नम्है मंकी एका तरा रई? तरा रई, आ तरा। कमरा ढपकेर गुचे, कमरा ढपकेर दा। एरा ओंगदर, और इसन गार्जियन गर बरनर होले भेंट घाट नन्नर। हाँ, इदिसन ओक्कनर एम्है। और इसन ओक्कना गे हूँ अड्डा गुट्ठी रई। अरे, ई मंकी रा कुद्दा लगे रा, अदी गे पइयाँ मा लग्गा लगी कभी। मंकी, मंकी दिला दस के तो। और एम्है, अरे, मंकी तेरा की मंकी रई एरा ओंगदर। मुरुख खुसमारा की हो। वाह। आहा। ई मंकी ए, एम्है। दौ पैरी, how are you? Say anything. Anything speak? एरा ओंगदर। Yes. कछनखरआ गे पूरा। एरा ओंगदर। इसके ओन्टा, इदा, इसन एरा, गवर्नमेंट की दा। हाँ। कमड़ा खतर की रई इसके स्पेशल कमड़ा। स्पेशल रई। और इसन अरगा गे फॉर्च्यूनर हूँ लग्गी रई। अरगा गे का हूँ लग्गी। और इसन एरा, इदी गे एका बारी भी पइयाँ गुट्ठी लग्गी, तो इद आराम से अपने से कुरई कली है, मला। हू कमड़ा एथरा लगी निमा गे, इद अपने से कुरई कली और पइयाँ करे बछरा चितर रहत रई। ठीक रई? और ईद बहुत बढ़िया रई, कछनखरई एम्है कने, मतलब, यानी फ्रेंडली रहत रई, संगे संगे एरा ओंगदर, टुंग, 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 एरा ओंगदर। मा कमड़ी गुट्ठी टुंग, एरा ओंगदर। मतलब, आलर कने आदत बन चकरे दिगे। एम्है गाड़ी भी रई, हापी चिई एम्है गाड़ी। ठीक मला। एन्ने। एम्है साफ सफाई मना लगी, ऑफिस तरा। पूरा ऑफिस गुट्ठी रई। पूरा साफ सफाई मना लगी, एम्है स्मार्ट बोर्ड। हू आर यू? Yes, I am making video. एरा ओंगदर इबड़र साफ सफाई नना करनर। इतरा में स्मार्ट बोर्ड लग्गकी रई। Hey, don't come outside. स्मार्ट क्लास की सीधी ईद। Clean, clean. और इतरा में बाजा रई, एरोबिक्स डांस गुट्ठी मनी डेली डेली। और इतरा इजकिरे महीने और एरा ओंगरकदर एन्ने महीने लूरकुड़िया रई। पैरी एकदम अक्कुन मंजकी रई तो खूब ढेर पइयाँ लग्गा हेरकी रई। औंगे महद्दर गुट्ठिरिन बाहरी मल उरखा बालदम। अरे छोटू सर, एरा कुछ खतरना लेखा, चेंप खतरना लेखा एथरी। एरलदे मला। बढ़िया से एरा होले। एरलदे मला। हाँ, ने तो लग्गा गयो। एकदम एरा। और कैसा रसिन कपड़ेन खूब खतरकी रहचा। हाँ। हाँ। और ने एरा ओंगदय, एरा ओंगदय अतरा। तरा एरा। रानर खद्दर पूरा उरखना है। खूब, खूब उरखा बेद्दनर इबड़र, इबड़र नेम मुच्चा के उइका रअदम उल्ला तरम। नीम उल्ला तरम रआ, उल्ला तरम। अबड़ारिन पइयाँ लग्गा हेरकी रई मला, तो होरमा खद्दर उल्ला तरा कोरचका रअनर। हाँ, तो एन रहचकन कैमरा मैन, एरा ओंगरकदर, कुछ अपनी मने फील्ड तरा कुद्दादम। कम फील्ड तरा कसे कसे लग्गी से, उल्ला तरा कुद्दा कम से कम। और एरा ओंगरकदर इतना पइयाँ लग्गी कि एन इतरा मोजा तकदन, इतरा दिन, इतरे दिन, इतरे दिन, खाली बई और खेक्खा खाली बाहरी रई। Okay. और एरा ओंगरकदर एम्है फील्ड, इतरा बाबस सुरादस, दौ पैरी बा। लूरकुड़िया ती तल्ले दिम अक्कुन उरखरदस इतरा, और एन्नेम कुद्दरकदस। You tell my friend, how are you? Because now look, weather is very good and very fantastic. So we are moving here and enjoying this scene, you can say. And this scene like January. Yes, in January, where you are going to visit, yeah, please tell in your comment. Yeah. And there is nice place, then we will also go for visit there. Yeah. And your side how to now weather, you comment in this video, because our side look, there side so sir, there is one Bagru mountain, you know that, but you can look here, not looking Bagru mountain, yes? Oh God, this is amazing. I look there from back coming and people, but not looking. Look, there side, motorcycle coming. Not looking. This is interesting. And this is Merle village. And we are moving here also. This is our school ground. So, interesting feeling here. And I am trying to English. How to my English? Please, you will comment in this video. I am trying to speak English because in this school, all person talking in English and learning there also. And I am a Kurukh teacher, so I am also learning English. So I am trying to talk English with my video. This is my first video I am talking in English. And how are you? You will tell. My English is how to, you will comment, please. And really, this is very amazing. We can't able to look this mountain, Bagru mountain. You can look, my friend. Someday I will show here side. When I will show in this field, that time I show there side, that time you can look Bagru mountain, but now look, you can't able to look there, because you will go only for here side 20 deg like this, 1, 2, 3, 20. That from next you can look, otherwise you can't look. 100 meter from we can't able to look there ahead. And we are only moving, so my hand not working proper. Like this cool cool here. And comment and tell. And some people look, they are from coming, our Lurkudia from main gate from, but we can't able to look them. They are moving like this. Sir, looking, sir, wait. I want to look. Not looking. Look there, sir. You can say we are distance, our distance only 100 meter. 100 meter, so we can't able to look. And how to my English, friend, you will comment and you feel nice, then I will more make next video in English, because I like English. This is international language, so I want to talk English. And I am trying how to I will talk, then I can talk so many people. So I will not say more anything, but how to feeling, you watch this video, then how to feeling that you will share with me, you will do comment, and more I don't want to say anything. Chotu sir, you want to say something? No, sir. No, then okay, bye, all my dear friend. जोहार।